เถรานุเถระ ต้านเจ้าคณะพระสังฆาธิการ พระภิกษุสามเณรเจ้าจุ๊โตนจุ๊องค์ กู้วัดวาอาราม พร้อมตึงสำนักตี้พักสงฆ์ตวยเด้อ เจริญปอนมายังบรรดาป้อออกแม่ออกศรัทธา ต้านสาธุชน นักศีลนักบุญคุณดีตังหลายเนาะ บ่ว่าจะเป๋นป้อหลวงแม่หลวง ป้อลุงแม่ป้า ตังปี้ป้าน้าอาวอา ศรัทธาตีนจองห้องวัด เฒ่าแก่หนุ่มกำจายหญิงตังหลาย ตื่นจืนขึ้นมา แตกตื่นมืนต๋าก็งมงมซวามซวาม หาเครื่องฮับ หาวิทยุ หามือถือ ก็มาเปิดฟังรายการสัพเพเหระ ปกิณกะ ค่อนรุ่งใกล้แจ้ง รายการเสียงธรรม แสงทอง ซึ่งก็ฮับผิดชอบบริหารเวลา ดำเนินรายการโดยตนตั๋วแห่งอาตมาภาพเกล้ากระผม ตุ๊ลุงนันท์ชัยวัฒน์ นาคเสโน แห่งวัดพระธาตุดอยน้อย ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่ ก็มาปบมาปะกั๋นในยามค่ำคืน ก่อนรุ่งก่อนแจ้ง ก็มานั่งอู้นั่งจ๋ากับศรัทธาญาติโยมตังหลายเนาะ ท่ามกลางตี้เปิ้นหลับเปิ้นนอน สู่ในห้วงแห่งความนิทรา แต่บางคนตื่นจืนขึ้นมา ก็นอนบ่หลับ ก็มาฟังรายการ ตุ๊ลุงนี่เป๋นอันคั่นรายการก่อนตี้มันจะแจ้ง เป๋นกู่เป๋นกีมกั๋นไป เอี้ยเนาะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ตุ๊ลุงก็นำเสนอ สิ่งละอันพันละน้อย ตี้ได้ค้นคว้ามาก้า ได้สรรหามาก้า ทำก๋านเวกก๋านบ้านมา ก่อนตี้จะมาเข้ารายการนี่ก็ต้องเล็บธรรมกั๋นเป๋นผูกเป๋นผูกนะ เปื้อบ่หื้อมันติดมันขัด เพราะตุ๊ลุงนี่มันอ่านหนังสือจ้า ก็ต้องเล็บ พ่อง อยู่ในสนามรบเนาะ ก๋านไปเตศน์ธรรมขึ้นบนแต่นธรรมาสน์ แล้วก็เฮาเตศน์ธรรมมันคุกคักคุกคักเอี้ยนะ กุกุมามาปูดมาตึงเหื่อแตกเหื่อแตนเนอะ พัดลมเป่าก็จางเด้อ ฉะนั้นต้องเตรียมความพร้อม ขนาดเตรียมความพร้อมก็ยังกุกุมามาอยู่ นะ เพราะว่ามันเฮนมาน้อย อันแล้วแต่เนาะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย มาเข้าสู่รายการ วันนี้ก็จะได้เอิ้นเอ่ยไปตังสถานีวิทยุคลื่นบุญ ต่างๆ เนาะ ก็มีหลายคลื่นอยู่ตี้เปิ้นลิงก์สัญญาณนำเอาเสียงตุ๊ลุงนี่ไปหาปี้น้องศรัทธาญาติโยมเถิงบ้านเถิงจอง พ่องก็ตื่นจืนขึ้นมา พ่องก็ทำก๋านทำงาน บ่หลบตอบแต๊บไปหยิบพักปักร้อยนะ บางพ่องก็จะลุกมาเปิดร้านเปิดโรงละ เป๋นป้อก้านายขาย ป้อก้าวานิช บางพ่องก็จะเดินตางไก๋ไปต่างจังหวัด ก็ขอเดินตางแคล้วคลาดปลอดภัยเนอะ ทุกเส้นทาง บางพ่องก็จะลุกนึ่งข้าวเป่าไฟแล้ว ก่อนตี้จะได้อู้กั๋นไปนักไปหลาย ตุ๊ลุงจะนำไหว้พระกั๋นเด้อ เปื้อความเป๋นสิริ เป๋นมังคละ เป๋นมงคล กับตนกับตั๋ว กับครอบกับครัวเนาะ กับลูกหลานต้านเต้าอยู่ดีมีสุข ขจัดปัดเป่าโพยภัยเสนียดจังไรตังหลาย หื้อหนีไก๋แสนโยชน์แสนวา นำปาสิ่งตี้เป๋นมังคละมงคลเข้าคุ้มเข้าโฮ่มาเนอะ พร้อมแล้วก็กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. เอาแล้วเนาะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ตุ๊ลุงก็ปิ้นเก๊าปิ้นโหนำสวดมนต์ไปปิ้นตี้เรียบร้อย ก็ขอคุณพระติไตรรัตนะผ่านแผ้ว ตังพระแก้วสามประการเนาะ จงดลบันดาลมาปกป้องคุ้มครองฮักษา ฮักษาวัดวาอารามข่วงแก้วตังสาม ฮักษายังครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สามเณรเจ้า เปิ้นอยู่กับวัดกับวาเนาะ ได้มาเผยแผ่สัจธรรมคำสอนขององค์บวรสัมมาสัมพุทธเจ้า นะ มาปิ้นเนื้อนาบุญ คือกับศรัทธาได้มาสักการะปูจากราบไหว้นะ ได้มาปิ้นเนื้อนาบุญเนาะ ศรัทธา พระพ่อครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้านี่ น้อยนักนะ ตี้จะปิ้นน้ำเกิดหินเกิด หรือว่าจะปิ้นหน่อเนื้อเจื้อไขบ้านเฮา แต่โดยมากก็จะปิ้นตุ๊เจ้าตี้เปิ้นลุกจากต่างถิ่นต่างแดนมาสร้างบารมีนะ มาแป๋งวัดแป๋งวาหื้อเฮา มาเกิดมาสร้างห้างแป๋งหื้อศรัทธานะ อันเนี้ยเปิ้นว่าปิ้นเนื้อนาบุญเนาะ ศรัทธา ถ้ามีสาธุ เจ้า ก็ได้อนุรักษ์ฮักษาสนับสนุนเนอะ โดยการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ได้มีการบำรุงโดยข้าวน้ำปัจจัยตังสี่ สนับสนุนซ้าข้าวจังหันไปนะ กองทัพนั้นเดินด้วยท้อง ก็อาหาร อาหารกายก็คือข้าวน้ำโภชนะอาหาร อาหารใจก็คือน้ำธรรมคำสอนเนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ได้อุดหนุนจุนเจือกันไปนะ เอาละ ตอนนี้ไป ศรัทธาญาติโยม แล้วก็ศรัทธาญาติโยมก็ พ่อหลวงแม่หลวงเขาก็หื้อมีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงเนอะ ขอเป๋นกำลังจิตกำลังใจ ตังอีพ่ออีแม่ตี้เดินเหินไปไหนมาไหนบ่ได้ ก็เอาวิทยุนี่เนอะ เป๋นกู่เป๋นกีมไปเนอะ ฟังน้ำฟังธรรมไป ตังพ่อบ้านแม่บ้านจะไป กาดไปลีซื้อของ มาทำมาหากินเนาะ ทำหุงหาอาหาร ไปกาดไปลีก็หื้อระมัดระวังเนาะ กับรถกับรา มีสติก่อนสตาร์ทเดียวกะนะ ไปดีมาดีทุกเส้นทาง เอาละ ตอนนี้ไปเอิ้นเอ่ยไปตังสถานีวิทยุคลื่นบุญต่างๆ วิทยุตี้เปิ้นในเครือข่ายตี้เปิ้นฮับสัญญาณรายการธรรมะช่วงเวลาตั้งแต่ตี 3 ถึง 5 โมง ก็ดังต่อไปนี้เนอะ ขอขอบคุณสถานีวิทยุคลื่นพระพุทธศาสนาการศึกษาและวัฒนธรรมของวัดฝายหินเนอะ ตำบลสุเทพ อำเภอเมืองเชียงใหม่ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ โดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระครูสมุห์วิสุวัฒน์ วรกิจโจ องคาลงในเมืองก็ฟังกันตั้งแต่ตุ๊ลุงทองมาแล้วเนาะ ก็ฟังกันไป ขอบคุณสถานีวิทยุคณะสงฆ์อำเภอฝาง ตั้งอยู่ตี้วัดพระพุทธบาทอุดมน้ำบ่อซาววา สำนักวิปัสสนาเนาะ FM 100.25 เมกะเฮิรตซ์ โดยเมตตาบารมีธรรมหลวงพ่อพระครูสุจิตตานุรักษ์ หลวงพ่อใหญ่เจ้าคณะอำเภอฝางเนอะ ขอบคุณตุ๊ปี้จำเริญ ตุ๊ปี้เริญ โชติธัมโม ตุ๊ปี้สุเทพด้วยเนอะ ฮับลิงก์สัญญาณไปเป๋นตี้เรียบร้อยนะ ขอขอบคุณสถานีวิทยุแดนดินถิ่นล้านนา ตั้งอยู่ที่บ้านโฮงโง ตำบลน้ำบ่อหลวง สันป่าตอง FM 103.50 เมกะเฮิรตซ์ โดยคุณรุจิสมบัติ เงาคำเนอะ ขอบคุณสถานีวิทยุคลื่น ธรรมะของชุมชนวัดห้วยตองสัก ตำบลข่วงเปา อำเภอจอมทอง FM 98.75 เมกะเฮิรตซ์ โดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูวาปีวรมานิตเด้อ โซนใต้สายใต้ก็ฟังตั้งแต่เพลงมาเหมือนกัน ขอบคุณ สถานีวิทยุมนต์เสียงธรรม มนต์เสียงธรรมอยู่อำเภอแม่แจ่มบนเนอ วัดบุปผาราม FM 106.25 เมกะเฮิรตซ์ โดยเมตตาบารมีธรรมหลวงพ่อพระครูมงคลวิสิทธิ์ หลวงป้อใหญ่เนอ เจ้าคณะอำเภอแม่แจ่มนะครับเนาะ แล้วก็ขอบคุณท่านพระ ปลัดอุทัย ตึงสองอุทัยโตย พี่น้องแม่แจ่มก็ฟังกันหลวงหลาย ขอบคุณสถานีวิทยุเน็กแนวเรดิโอ FM 96.75 เมกะเฮิรตซ์ ตั้งอยู่ที่บ้านโจง ตำบลทุ่งกว๋าว ห้างหุ้นส่วนจำกัดอนุสรณ์เรดิโอ อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปาง ขอบคุณสถานีวิทยุชุมชนคนเหนือเขื่อน ตั้งอยู่ที่บ้านดงดำ อำเภอฮอด FM 90.75 เมกะเฮิรตซ์เนอ ขอบคุณสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาและพัฒนาอาชีพ R Radio Network FM 103.00 เมกะเฮิรตซ์ อำเภอเมือง จังหวัดลำปางเนอ ขอบคุณสถานีวิทยุ R Radio Network FM 99.50 เมกะเฮิรตซ์ วิทยาลัยเทคโนโลยีเพื่อการจัดการ กฟผ. แม่เมาะ ลำปาง ขอบคุณสถานีวิทยุวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางเนอ มจร ลำปาง วัดบุญวาทย์วิหาร FM 106.50 เมกะเฮิรตซ์ โดยท่านอาจารย์จิรศักดิ์ ปันลำ ผู้อำนวยการสถานี และก็อาจารย์แอมด้วยเนาะ นำเอาเสียงน้ำเสียงธรรมเนี่ยนะ ไปออกอากาศให้ศรัทธาได้ฟังกัน สีคำเรดิโอ สีคำเรดิโอเนี่ยตั้งอยู่ที่บ้านนาเหลืองนอก อำเภอเวียงสา จังหวัดน่านเนาะ FM 92.50 เมกะเฮิรตซ์ อันนี้ก็เป็นผู้ที่มีจิตใจงาม นำเอาน้ำธรรมคำสอน ไปออกอากาศให้ศรัทธาได้ฟังกันเด้อ สีคำเรดิโอนะ อันนี้ก็เป็นรายนามของสถานีวิทยุ ที่เปิ้นได้ลิงก์สัญญาณนำรายการเนี่ยสู่ท่านผู้ฟัง ต้องขอขอบคุณเด้อเจ้าของสถานี เจ้าหน้าที่ ดีเจทุกคนทุกท่าน ทั้งฝ่ายฆราวาสญาติโยม แล้วก็ฝ่ายบรรพชิต ถ้าเปิ้นก็เกี่ยวสัญญาณไป เสียงตุ๊ลุงก็ตึกสี่เหลี่ยมเนี่ยเนอะ ห้องสี่เหลี่ยมตึงพดผิวหอนะ อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมา ณ โอกาสที่นี้ด้วย วันนี้มาปบปะกันแล้ว ศรัทธาญาติโยม เป็นวันเสาร์เด้อ ศุกร์เอาเหล้า เสาร์ก็เอาหน่วย วันเสาร์ ทุกวันเสาร์นี่ก็จะมีกิจกรรม กิจกรรมนั้นก็คือ เฮาจะมีการยกวัดมาบ้าน เฮาสร้างจินตนาการว่าเฮาไปวัดเนี่ยกะ โอ้ ป้อหลวงแม่หลวงก่อนก็แต้ๆ อ๋อ ยามมันหนุ่มๆ 50 60 ก็กำกับกำกาปู่จานนะ แต่มันหลงง่ายนะ ได้กำกับกำกับหยังก็ว่าโตยเปิ้นหั้นแหละนะ อิทัง ยังกิญจิ กะวันตาหลวงวันตาน้อย ได้ช่วยกัน แต่บางทีบางแห่งเฮาไปเนี่ยนะ ศรัทธา ตึงฆราวาสญาติโยม ป้อจาน ป้อน้อย ป้อหนาน เปิ้นว่ากันนี่ก้องวิหารลงลงลงอะ ศรัทธาเปิ้นได้กำกัน เฮ้ย อันนี้ก็เป็นการทวนกำนะ กำต่างๆ ของกินบ่ฮู้เน่า ของบ่เล่าก็ฮู้ลืมเนาะ เพราะฉะนั้นตุ๊ลุงก็สมมุติว่าเฮาไปวัดไปวาอีกอะเนาะ ทำกิจกรรมนะ ยกวัดมาบ้าน ฉะนั้นวันเสาร์ ทุกวันเสาร์ก็เอามาเอาเยียะนะ วันเสาร์นี้ก็ตรงกับวันเสาร์ที่ 11 แล้วกันเนี่ยนะ เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2567 มานี่นะ เอาละ ไปอู้นักอะด้วย เอาเลย เฮาจะได้โยงขันแก้วทั้งสามกันพร้อมกันไปเลยเนาะ Namāmi buddhaṃ guṇasāgarantaṃ, namāmi dhammaṃ munirājadesitaṃ, namāmi saṅghaṃ munirājasāvakaṃ. Accayo no bhante accagamā yathābāle yathāmūḷhe yathāakusale, ye mayaṃ buddhadhammasaṅghasaṅkhātesu tiratanesu atīte vā paccuppanne vā āvi vā yadi vā raho vā kāyena vā vācāya vā manasā vā pamādaṃ vā agāravaṃ vā akāsimhā, disvā yathādhammaṃ paṭikaroma. Tesaṃ no bhante buddhādiratanattayaṃ anukampaṃ upādāya accayaṃ accayato paṭiggaṇhātu, khamantu sabbaṃ dosaṃ, āyatiṃ saṃvarissāma, na punevaṃ karissāma. Sañcicca dosaṃ asañcicca dosaṃ sabbaṃ dosaṃ khamantu no. เอา แล้วไปอย่างหนึ่ง ศรัทธาเอ้ย ต่อไปก็ปูจาข้าวภิกขาหารเนอะ สุมมาข้าวภิกขาหาร ว่าพร้อม กันไปเลย Namāmi dhūpapupphalājadāne odanabhikkhāhāradāne saha parivāradāne varadakkhiṇeyye kāyadvāre vacīdvāre manodvāre sañcicca pamādena vā asañcicca pamādena vā kāyakammena vā vacīkammena vā manokammena vā atītadosaṃ paccuppannadosaṃ sabbaṃ dosaṃ khamantu no. Dutiyampi tatiyampi namāmi dhūpapupphalājadāne odanabhikkhāhāradāne saha parivāradāne varadakkhiṇeyye kāyadvāre vacīdvāre manodvāre sañcicca pamādena vā asañcicca pamādena vā kāyakammena vā vacīkammena vā manokammena vā atītadosaṃ paccuppannadosaṃ sabbaṃ dosaṃ khamantu no. เอา แล้วไปเทมอย่างหนึ่ง แล้วไปปิ้นอย่างปิ้นอย่าง จ๋ำได้เออหลวง ว่าตวยแตนเออ ปู่จ๋ารย์ใคร่ว่าโวยไปนี่ เอาจ้าเท่าไหร่ปู่จ๋ารย์ เว้ย ฟ้าวอย่างนั้นน่ะ เอา ว่าไปพร้อมกันเลย ปูจาข้าวพระเจ้าเนอะ โยงข้าวพระเจ้าพร้อมกันไปเลย Imaṃ odanapiṇḍadānaṃ tiratanānaṃ sakkaccaṃ dema pūjema. Dutiyampi imaṃ odanapiṇḍadānaṃ tiratanānaṃ sakkaccaṃ dema pūjema. Tatiyampi imaṃ odanapiṇḍadānaṃ tiratanānaṃ sakkaccaṃ dema pūjema. Dīgharattaṃ hitāya sukhāya yāva nibbānāya saṃvattantu no. สลัมไปเป็นกำเป็นกำนะปู่จ๋ารย์นี่นะ ใครเฒ่าไปก็แฮะ ปู่จ๋ารย์สำรองมีอ่ะ เอา ปู่จ๋ารย์ ปู่หลามวายก็ละปู่หลาม ศรัทธาเฮาตังหลายตังหลุมบุญน่ะ จะไปอู้กันดังกะ ฟังจ๋าโจยปู่จ๋ารย์น่ะ ปู่จ๋ารย์มาขี้หลุงอ่ะ ปู่หลาม โยงข้าวบาตรพร้อมกันเด้อ Sādhu okāsa odanapiṇḍipātaṃ dānaṃ nibbānapaccayo hontu no niccaṃ. Odanapiṇḍipātaṃ dānaṃ nibbānapaccayo hontu no niccaṃ. Odanapiṇḍipātaṃ dānaṃ nibbānapaccayo hontu no niccaṃ. เอาแล้วศรัทธาญาติโยมตังหลาย การทำพิธีกรรมต่างๆ โยงข้าวบาตร โยงข้าวพระเจ้า หยังก็แล้วกันพ้นแล้วเนาะ ศรัทธา ตอนนี้ไปก็ไปยายแถวเนอะ ไปยายแถว เฮาจะไปตักบาตรกันนะ ป้อจายก็อยู่แถวหน้า เตวดาแม่ญิงก็อยู่แถวหลังนี่ ก็ถอดแคปถอดกู้เปเนาะ ใส่บาตร ใส่บาตรก็กอยยกกอยหย่อง จะไปเอามือเลนถูกบาตรเด้อ นะ จะไปอู้กัน จะไปอันอู้กันเนาะ อ้าว ก็ไปนิมนต์สาธุเจ้ามาเด้อ เอาละเนอะ ขะโยม ขะโยม ปากันเสาะหากะละมังถังเป กระสอบก็ดี ซามูไรข้าวสาร มาถ่ายข้าวออกบาตร ข้าวลุนบาตรเด้อ ขะโยมช่วยกัน ช่วยกัน ตุลุงทาเดินแล้ว เดินแล้ว เอาใส่บาตรเลยนะ สุโขโหมะ ไปใจ่ายเนอะ สุโขโหมะ สุโขโหมะ ยอใส่เกล้าใส่โห ลำเปิงว่า ข้าวของข้าพระเจ้า ขาวดังดอกบัว ยกขึ้นเหนือหัว ถวายแด่พระสงฆ์ จิตใจจำนงตรงต่อพระนิพพาน ขอให้ถึงเมืองแก้ว ขอให้แคล้วบ่วงมาร ขอให้ทันพระศาสนาของพระศรีอารย์ในอนาคตกาลโน้นเทอญ สาธุ อ้าว สุโข โหมะ ไปใจ่าย โอ้ ข้าวลุนบาตร ค่ำๆ ม้ามจูเขามานั้นน่ะ โอ้ ข้าวลุนบาตร ติดตุลุงทาเมีย มาถึงกูละหนกันบ่เนาะ หลังจากที่ว่าเปิ้นใส่ข้าวบาตรกันไปเรียบร้อยลงเอ้ย ปี้หลายน้องนักวันนี้มาจุมนุมกัน บ่ใจ้จุมนุมไปเอาโหไก่กันเด้อ นั่งระยะห่างตางสังคม อย่าลืม หยังลืมได้ จะไปลืมแมสเนอะ ปิดปากปิดจมูก เอาผ้าปิดปากปิดจมูก อู้ก็จะไปอู้เข้าใกล้กัน จะไปประมาท การ์ดจะไปตกเนาะ อ้าว มานั่งกันเรียบร้อย ครูบาอาจารย์นั่งอยู่อาสน์สงฆ์แตนสังฆ์เรียบร้อยเนาะ เอาขันดอกเข้ามาเน้อ ปู่ลามเอาขันดอกเข้ามา ต่อไปก็จะได้เริ่มพิธีแล้วเนอะ เริ่มพิธีแล้วนะ พระครูโอนวันนี้มาสักกำเนาะ กู้เตื้อพระครูโอนจะนั่งอยู่นี่นะ แต่ละติดธุระไปกิ๋นไปตานตังใดจา เอ้า อั้นก็บ่ปิ๋นหยัง ต่อไปก็จะได้เรียนเชิญป้อหลวงบ้านเฮาไว้กำเนาะ เอาป้อหลวงได้ปิ๋นประธานในการจิเตนปูจาพระรัตนตรัยเนาะ ปู่ลาม ปู่ลามตั้ง จิเตนชนวนตั้งมันไว้ก่อนเนอะนะ ตอนนี้ก็ป้อหลวงบ้านเฮา ผู้นำชุมชน ผู้นำหมู่บ้านเฮา จะปิ๋นประธานในการจุดเตียนปูจาพระรัตนตรัย ศรัทธาญาติโยมตังหลายตั้งอยู่อาการอันสงบเนอะ จะไปอู้กัน ระงับฮับปาก ดังต่อไปนี้เนอะ อ้าว หลังจากตี้ป้อหลวงจิเตนไปปิ๋นตี้เรียบร้อย เฮาก็จะได้รับศีล เอา ป้อผู้จ้วย ผู้จ้วยเกนขันศีลกำ เกนขันศีลหื้อตุ๊ลุงทากำนะ เมื่อว่าเกนขันศีลกันไปปิ๋นตี้เรียบร้อย ตะเจ้าเฮาก็ไหว้พระกันแล้วเนาะ เอาศีลเลยเนาะ เบนหน้าไปตังตุ๊ลุงทา ว่าพร้อมก็เอา ปู่จารย์เอาเลย ปู่จารย์มันล่าแล้ว ต้มแตนเมืองขา ไฟไหม้หลองข้าวแล้ว เปิ้นจะไปการกันอยู่ ผ่องก็จะไปใส่บ่าลำไย ผ่องก็จะไปมัดหอม เอา ว่าเลย ปู่จารย์ ว่าเลย Mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagamanaṃ niṭṭhitaṃ. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesumicchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ viso dhaye. Sādhu, sādhu, sādhu. เอาแล้ว ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ตุ๊ลุงก็ปันศีลห้าไปปิ๋นตี้เรียบร้อย ห้าข้อ ได้เน่อโยมเน่อ เก็บไว้ดีๆ ไปเสียมันหาย มันหายข้อสองข้อก็บ่ปิ๋นหยัง ศีลหน้า เสาร์หน้า ตุ๊ลุงก็มาปันแถมเนาะ เต้ออี่ป้ออี่แม่เขาบ่ได้ไปวัดไปวา ก็ถือว่าวันนี้เฮาไป วัดได้เน่อ เนาะลุงเนาะ ไปวัดไปวา แต่ก่อนอ่อนมาก็ โอ้ คนไปวัดก็ลุ้นวัดลุ้นวิหารกั๋นนะ บ่าเดี่ยวนี้บ่ได้ไปสักเตื้อ ตุ๊เอ้ย ใจ๋นี่ติดอยู่วัดปู้นไหนนะ โธ่ คันมีรายการธรรมะ ครูบาอาจ๋ารย์ตึงวันนะ โอ้ นักแก่เน่อ เนาะ เปิ้นว่านะ ซ้ำบ่ได้ไปไหนอะนะ ก็ตุ๊เอาน้ำธรรมกำสอนเนี่ยมาขัดเกลาจิตใจ๋นะ ตื่นเจ๊าก็มาก็ได้ยินแล้ว จ๋นเถิงเข้าตี้นอนปู้นน่ะ ธรรมมีวันค่ำนี่นะ ก็มันก็ภาคบันเทิง เปิ้นก็ฟังเพลงไปพ่อง ลุงเน่อ ฟังเพลงฟังซอไปพ่องเนาะ โอ้ย สมัยแต่ก่อนอ่อนมานี่ ซอก้าหยังก้าในรายการน่ะ ตี้ก๋างตุ้งก๋างนาน่ะ เมื่อก่อนนี่ฟังซอแล้ว คณะหยัง ดาวรุ่ง คณะดาวรุ่งของแม่ครูแสงเอ้ย สุริยมนเขานะ คณะดาวรุ่ง ยาสตรีกามาป้านะ ฟังกั๋นขนาดน่ะ คณะของป้อครูอำนวย กลำพัดแถม เนาะ แล้วก็คณะของแม่จันทร์สม คณะสายธารา เนาะ แม่จันทร์สม สายธารา อันมีประกอบไปด้วยอุดม รังสี นี่ บุญมี รัตนคำแปง เทพธารา ปัญญามานะ มันโม่นก่อนนะเด้อ โอ้ ฟังก่อนมันโม่น ปิ้นคติ เตือนอกเตือนใจ ปิ้นละครก็มี ปิ้นซอละคร ละครซอ โยมเนาะ เอาละ ตอนนี้ไปมันหยังแถมตุ๊ ก็เดียวกันกะ เอาศีลแล้ว เดี๋ยวตุ๊ลุงจะสวดพญานกยูงทองก่อนเนาะ สวดพญานกยูงทองแล้ว ตุ๊ลุงก็จะมาโยงคุณไหว้คุณโลม นะ สวดพญานกยูงทองนี่ก็คือว่าในสมัยหนึ่งเนี่ย พระโพธิสัตว์เจ้าของเฮามาเสวยพระชาติเป็นพญานกยูงทองนะ แต่เปิ้นก็แคล้วคลาดนะ โดยบทสวดบทเนี่ยนะ แคล้วคลาด นายพรานดักแฮ้วดักหยัง ปิ้นบ่วงปิ้นหยังก็ตาม แคล้วคลาดปลอดภัยโดยบทนี่เนอะ เพราะฉะนั้นเฮาจะไปกินไปตาน หรือว่าจะไปใต้ไปเหนือ ไปวันตกวันออกขอกใต้หนเหนือก็ดี คันเฮาสวดบทนี่นะ ก็แคล้วคลาดปลอดภัยทุกตารางกิโลเมตรของการเดินทางทั้งขาไปและขากลับเนอะ อุเทตะยัญจักขุ มา เอกะราชา หะริสสะวัณโณ ปะฐะวิปปะภาโส ตัง ตัง นะมัสสามิ หะริสสะวัณณัง ปะฐะวิปปะภาสัง ตะยัชชะ คุตตา วิหะเรมุ ทิวะสัง เย พราหมะณา เวทะคุ สัพพะธัมเม เต เม นะโม เต จะ มัง ปาละยันตุ นะมัตถุ พุทธานัง นะมัตถุ โพ ธิยา นะโม วิมุตตานัง นะโม วิมุตติยา อิมัง โส ปะริตตัง กัตวา โมโร จะระติ เอสะนา อะเปตะยัญจักขุมา เอกะราชา หะริสสะวัณโณ ปะฐะวิปปะภาโส ตัง ตัง นะมัสสามิ หะริสสะวัณณัง ปะฐะวิปปะภาสัง ตะยัชชะ คุตตา วิหะเรมุ รัตติง เย พราหมะณา เวทะคุ สัพพะธัมเม เต เม นะโม เต จะ มัง ปาละยันตุ นะมัตถุ พุทธานัง นะมัตถุ โพธิยา นะโม วิมุตตานัง นะโม วิมุตติยา อิมัง โส ปะริตตัง กัตวา โมโร วาสะมะกัปปะยีติ โมระปะริตตัง เอาแล้ว แคล้วคลาดปลอดภัย แคล้วคลาดปลอดภัย แคล้วคลาดปลอดภัยเนอะ ไปเหนือไปใต้ ไปใกล้ไปไกลนะ ไปกับรถรา โยดยานพาหนะ ก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะ แล้วก็ขออำนวยอวยโจกปันปอนแหมหน่อยเนี่ยว่า ขอหื้อต้านนะมีความสุข มีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตธุรกิจการงานเนอะ สุขสำราญด้วยลาภโชคโภ คทรัพย์ทั้งหลาย อันมีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง สมปรารถนาดั่งใจอธิษฐาน ในสิ่งที่อันเป็นกุศล จงปรากฏผลโดยเร็วพลันทุกทิพาราตรีกาล ทุกทุกท่านเทอญ สาธุ อันใดดีก็ว่าไปนะลุงเนาะ นะ เป็นการหื้อกำลังจิตกำลังใจกัน มันจะกำจุ่มกำแสม มันจะกำจุ่มกำฉ่ำ นะ เป็นกำปอนเนอะ เอาละ ตอนนี้ไปจะไหว้คุณโลมกันเนอะ ศรัทธาเนอะ ไหว้คุณโลมก่อน สาธุ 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 ข้าขอยกมือ 10 นิ้วขึ้นตั้งหว่างคิ้วใกล้เกล้าเก ศา ขอนมัสการไหว้คุณปิตา 21 คุณพระมารดา 12 คุณพระแม่โพสพ 39 คุณพระพุทธเจ้า 56 คุณพระธรรมเจ้า 38 คุณพระสังฆเจ้า 14 คุณอาจารย์มี 10 คุณ แม่น้ำคงคา 12 คุณอักขระ 33 คุณศีลห้ามี 11 คุณศีลแปดมี 12 คุณศีล 10 มี 21 คุณจตุปาริสุทธิศีลมี 27 คุณอรหันตา คือมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่ง รวม เป็นเก้า คุณอัสสาสะปัสสาสะนิวานิสาวาอัสสะ คุณพระวิหาร 84,000 หลัง คุณพระมหาเจติยะเจ้า 84,000 ดวง ผู้ข้าขออาราธนายังพระคุณเจ้าตังหลายเหล่านี้ จงได้มาเป็น สร้อยประดับสำหรับกายอันประเสริฐ เมื่อผู้ข้าตังหลาย ได้ดับจิตเสี้ยงชีวิตสังขารในปีใดเดือนใดวันใดยามใดคืนใดดังอั้นก็ดี ผู้ข้าขออาราธนาคุณพระเจ้าทั้งหลาย จงมาเปิดประตูพระนิพพานคือเวียงแก้วแก่ผู้ข้าตังหลายแด่เต๊อะ นิพพานะปัจจะโย โหตุ โน นิจจัง นิพพานัง ปะระมัง สุขัง เอาแล้ว คุณโลมแบบย่อเนอะ แบบย่อ พูกก็ก้อยฟัง ก้อยเอาคุณโลมติ๋มของพระครูวรธรรมอั้นน่ะ นะ พูกนี้เปิดเอาคุณโลมติ๋ม ตอนนี้ไปเฮาก็จะได้แผ่เมตตานะลุงเนอะ แผ่เมตตาก่อนเนาะ แล้วก็ก้อยว่า อิทัง ยังกิญจิ วันตาหน้อย วันตาหลวงกันเป็นลำดับต่อไป ก่อนที่เฮาจะแผ่เมตตาหื้อไผตังหลาย สัพเพสัตตาตังหลาย แผ่หื้อตัวเก่าก่อนนะลุงเนอะ แผ่หื้อตัวเองก่อนนะ อ้าว ว่าพร้อมกันไปเลย อะหัง สุขิโต โหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข นิททุกโข โหมิ ปราศจากความทุกข์ อะเวโร โหมิ ปราศจากเวร อัพยาปัชโฌ โหมิ ปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง อะ นีโฆ โหมิ ปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขี อัตตานัง ปะริหะรามิ มีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด เอาแล้ว อันนี้แผ่เมตตาตัวเก่านะลุงนะ ต่อไป ก็แผ่หื้อสรรพสัตว์ทั้งหลายนะ ว่าพร้อมกันไปเลย สัพเพ สัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อะเวรา โหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชฌา โหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อะนีฆา โหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขี อัตตานัง ปะริหะรันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด สาธุ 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 ก็สลามไว้พอเนอะ สลามไว้พอนะ สลามแล้วก็คืนได้นะ สลามกำนะดอก ต่อไปเฮาว่าปิ้นอะไรทำไมกันเนาะ ลุงเนาะ ปิ้นแผ่เมตตาแบบไทยกำหนึ่ง ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลนี้ไปให้ไพ ศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยรักเคยชังแต่ครั้งไหน ขอให้ได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวร และเทวัญ ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เทอญ สรรพสัตว์ทุกถ้วนหน้าเทพารักษ์ จงประจักษ์ในกุศลผลนี้หนา ขอให้ท่านประสบสุขทุกเวลา สมดังข้า อุทิศให้ด้วยใจเทอญ เอาละเนาะ ศรัทธา จบไปปิ้นอย่างปิ้นอย่าง เอาโอกาสสุดท้ายนะ โอกาสสุดท้ายเฮาก็จะมาอิตัง ยังกิญจิ วันตาหน้อย วันตาหลวง เป็นลำดับต่อไป เนอะลุงเนอะ นะ อิตัง ยังกิญจิ วันตาหน้อย วันตาหลวง หื้อศรัทธาก็ตั้งอกตั้งใจนะ ตั้งอกตั้งใจที่จะได้ทำกิจกรรมร่วมกันเนาะ ต่อไปก็หยาดน้ำเด้อ แผ่เมตตาแบบพื้นเมืองเด้อ ผู้ลาม อื่น เอาละนะ Idaṃ dānakammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Idaṃ sīlakammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Idaṃ bhāvanākammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Yaṃ kiñci kusalaṃ kattabbaṃ kammaṃ sabbehi katehi kataṃ puññaṃ no anumodantu suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyukā sadā hontu sabbasattā sukhī attānaṃ pariharantu. Mātā pitā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu sabbe ñātikā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu sabbe aññātikā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu sabbe pisā sabbe yakkhā sabbe petā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu sabbe nakkhattā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu sabbe devā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu sabbe ācariyupajjhāyā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu sabbasampattiyo samijjhantu vo. ต่อไปก็จะได้วันตาหลวง สุมาพระประธานหลวงเนอ ปิ้นหน้าไปตางพระเจ้าเนอ นะ วันตาหลวงพร้อมกันไปเลย Vandāmi buddhaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅghaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi garuupajjhāyācariye sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi kammaṭṭhānaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi ārāme baddhasīmāyaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitā sarīradhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā nāgaloke devaloke brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo kesādhātuyo arahantadhātuyo cetiyaṃ gandhakuṭiṃ caturāsītisahasse dhammakkhandhe sabbesaṃ pādacetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. เอา ต่อไปบิ่นหน้าไปตางครูบาอาจารย์เนอ สุมาคารวะพระสงฆ์องค์สังฆเจ้า ว่าปันวันตาน้อยพร้อมกันไปเลย Vandāmi bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ. Sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ sādhu sādhu anumodāmi. Cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Sādhu sādhu sādhu. ศรัทธาญาติโยม ปอออกแม่ออกศรัทธาเนาะ ที่ฟังกันอยู่ตางบ้านตางจอง ซึ่งตุลุงก็พักเบรก ลุกเตียวไปเตียวมา ยืดเส้นยืดสายเนาะ นั่งมึนล้ำไป จิบน้ำลงคอก็มาอู้กันต่อชั่วโมงที่สองนะ ขณะนี้ท่านทั้งหลายก็กำลังฟังรายการสาระ สัพเพเหระ ปกิณกะ ค่อนรุ่งใกล้แจ้ง ดำเนินรายการโดยตุลุงยอง ก็นำนานาสาระนำเสนอศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้ฟังกันเนาะ ชั่วโมงที่สองนี่น้อมนำเอาพระธรรมเทศนามรดกธรรมเนอะ อันนี้นะ เป็นธรรม อานิสงส์ทำบุญ 100 วัน นี่ อันนี้นะ เป็นอานิสงส์ทำบุญ 100 วัน โดยเมตตาบารมีธรรม อาจารย์พระครูวีรกิจสถาพร ท่านเจ้าคณะตำบล เปิ้นอยู่ปุ้น อำเภอแม่ทาบ่เนาะ ซึ่งก็ปอหนานปัน ซึ่งเป็นโยมบิดา โยมปอของเปิ้น แล้วก็คุณแม่จันทร์ฟอง อินมาศ อันนี้เป็นโยมมารดา เป็นโยมแม่ของเปิ้นเนาะ เปิ้นก็อยู่ปุ้นบ้านทา ดอนชัยปุ้นนะ อำเภอแม่ทา ปอหนานเปิ้นก็น้อมนำเอาธรรมทานกับแม่ฟองนะ 12 ผูกกันเนอะ ตุลุงก็เตดไปเล่มนึงละ จะไว้มาเตดพองอะกะนะ วันนั้นก็จำได้ว่าในวันที่ 21 สิงหา 65 เนาะ ในเมตตาธรรมอาจารย์พระครูวีรกิจสถาพรมากับโยมปอโยมแม่ มาถึงวัดพระธาตุดอยน้อย ก็เอาธรรมทานมาทำบุญตวย ต้องขอขอบคุณปออาจารย์ปอหนานเนอะ ปอหนานปัน ซึ่งเปิ้นก็ เป็นแฟนคลับประจำฟังตลอดกู้ตนกู้องค์ เปิ้นเอาธรรมมาตาน แล้วก็ตุลุงจะได้ติดเป็นมรดกธรรมสาธาโวเนาะ ก็อยากศรัทธาญาติโยมเนาะ เอิ้นไปตางในเมตตาบารมีธรรมหลวงปอตวยเนอะ ท่านพระครูโชติสุวรรณ สอน วัดศาลาน้ำแพร่ หางดงปุ้นนะ กายไปกายมาก็ยกมือไหว้พระเจ้าหลวงเปิ้น เจริญปอนตางปอบุญยงบุญเรืองตวยน้องเอิร์ธเขานี่ อยู่ตางบ้านศาลาเขาปุ้นนะ ปอหลวงบัตรตาง บ้านดงหลวงนั่นเนอะ ปอหลวงสมบัติเขา หลายหลายท่านที่เปิ้นว่าตักตายมาก็ฟังกันอยู่อี้นะ ก็ฟังกันไปเนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ จบจากตุลุงนี่ก็ฟังเสียงธรรมจากวัดจันทร์ ท่านพระมหานิคมเนอะ ท่านเปิ้นเป็นพระครูนะ ตุลุงก็ลืมราชทินนามเปิ้นไป ก็จะไปปะกันกับปุ้นนะเนอะ วัดพุทธศรีคีรีปุ้นนะ อาจารย์พระครูนิคมนี่เปิ้นไปนอนกู้ปีนะ ก็จะได้ไปปะพี่น้องตางกัลยาณิวัฒนาตวยนะ เปิ้นก็น้อมนำเอาธรรมะภาคภาษาปกากะญอ แต่ตุลุงในภาคภาษาปากยอง อันนี้เป็นยองเนาะ ศรัทธา เอาละบ่ ตุลุงก็จะว่าธรรมกันเด้อ ว่าธรรมสาธาโวนะ เป็นมรดกธรรม เดี๋ยวก็เฮาปันปอนหื้อปอหนานตวยเนาะ ปออาจารย์ปอหนานปัน แม่จันทร์ฟอง อินมาศนะ เปิ้นตานนำตานธรรมมา จื้อธรรมว่าอานิสงส์ทำบุญ 100 วัน เรียบเรียงโดย สิริพัทโทภิกขุเนาะ เหมาะสำหรับเปิ้นตาน 100 วันก้านะ ผูกละ 20 บาท ก็ตุลุงก็จะค่อยติดเปิ้นเนอะ มันจะกู้ๆมาๆหน่อยนะ ตุลุงมันอ่านหนังสือจ้าวันน่ะ เล็บแล้วกำแล้วนะ แต่ค่อยว่าไปเนาะ เวลาตุลุงถึงเปิ้นเลอะ ป้อจาน ป้อหนานอ้าย มีไหนมาอาราธนาธรรมกำ จะเอาป้ออาจารย์ป้อหนานปันก็เปิ้นเป็นเจ้าภาพอ่ะ เอาป้อหนานอ้ายเนี่ยนะ นิพพานังเยนังกาลังลัมมังเยนังกาสยังปันดิโตตังโนมากังอุติสิตุงธรรมามุตต มังปัจจังอาราธนังกะโลมะ ปอจานแผ่โป่งเนาะ ฟังธรรมกันนะลูกนะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อะจิรัง วะตะยัง กาโย ปะฐะวิง อะ ธิเสสสะติ ฉุฑโฑ อะเปตะวิญญาโณ นิรัตถัง วะ กะลิงคะรันติ สาธโว ดูราสัปปุริสะตังหลาย อันมีใจ๋ใสประเสริฐงามล้ำเลิศกตัญญู บ่เฟือนฟูละจากตางเส้นหากกองดี ฮีตฮอยมีแต่เก่า อันนักปราชญ์เจ้าได้บำเป็งมา ในตี้ข้าปางก่อน บ่หื้อห่อนสูญหาย จิตใจ๋ผายกึ๊ดฮอด ผู้ม้วยมอดมร ณา เป๋นปิตาป้อแม่ เป๋นเฒ่าแก่อาวอา เป๋นสามิกาภริยาหล่อบ่าว หากแต๊เล่านักหนา อันมรณา ลาจากดับจิตพรากจากไป เพราะบุญในปางก่อนได้เถิงกาลห่อนหมดลง จ๋ำใจ๋คงปาดพราก จ๋ำใจ๋จากจ้อยวอยลับตี๋นดอย ฮอยตาง กัมมะมัง กัมมะมังไกลกา จากวันลาดับขาด ลูกหลานญาติตังหลาย บ่ละได้เงาะหงาย เป่าหื้อหมองเศร้า อาดูรนำมาบำเป็งบุญ กรวดน้ำตั้งศพ สวดอภิธรรมนะ หลายคืนวันพร่ำพร้อม ยกมือน้อมยอสาน ส่งสการตานคาบ ต๋ามเก่าหากประเพณี เว ลาดีลุนเจ๊าพร้อมกั๋นเล่าแต๊นา เก็บมาลาดอกไม้ธูปเตียนใต้ใส่ขัน พร้อมน้ำจั๋นส้มป่อย ออกบ้านก้อยไกลกลา เข้าสู่วนาป่าจ๊า เถิงตี้ท่าสุสาน ก็เก็บเอาถ่านกระดูก วางผ้าผูกสีขาว เส้นสั้นบ่ยาวสี่แจ่ง แล้วก็ตกแต่งดวงดอกตังเข้าตอกเล่มเตียน น้ำจั๋นเนียนส้มป่อย เข้าเม็นอ้อยขันหน้าทอง ยกขึ้นยองเหนือเกศ น้อมนิ้วเนตรวันตา ขอปู๋จาเหนือเกล้ามวลลูกเต้า ขอขมาเก็บมีนากระดูกอัฐิภูกายา ไปปู๋จาเก็บไว้ ครบแล้วไซร้ 100 วันนา บุญตันนาครบไขว่ ก็จักได้ทำบุญ 100 วันลุนอีกครั้ง หื้อสมดั่งเจตนา กตัญญูตานบน้อมฮู้แล้วพร้อมแตนกุณ เต จ๊ะบุญใหญ่กว้าง จักได้สร้างเพิ่มพูน อุทิศบุญจุจอด หื้อไปรอดโดยพลัน แล้วเอาน้ำจั๋นส้มป่อย เข้าเม็นอ้อยกั๋นตี พรมธุลีกระดูกแล้ว เสร็จแล้วผูกผ้าขาว ใส่โลกกาวแก้วขัดไว้ดีแล้ว วัดวาอาตี้วัดลอลา ครั้นถึงเวลามาจอดครบแล้วว่า รอด 100 วัน จึงปากั๋นแต่งสร้างตกแต่งห้างยอกุณ อุทิศบุญแน่วแน่ ไปหื้อแก่ผู้มรณา ดั่งเวลาบัดนี้นา จักกล่าวจิกิตนา หมายมีมูลศรัทธา อันมีป้อหนานปัน และก็แม่จันทร์ฟอง อินทร์มาศ เป็นเก๊าเป็นประธาน พร้อมตังลูกหลานวงศ์วาน จุมลูกหลานใหญ่น้อยนั่งเป็นถ้อยวันตา ปากั๋นมาพร้อมไขว่ ยกยื่นน้อมไหว้ยอตาน บริวารตันเจ้า หาปิ่นเกล้าดวงใจ๋ อันจากไปภาคหน้า เพราะกรรมมากล้า มาปัน ดับจีวันก้อยกาด จิตดับขาดเมือมรณ์ จากสาครโลกต๋าย เหลือแต่ไถ่ความดี กุศลมีก่อสร้าง นำมากล่าวอ้างไปหาผู้ตี้มรณา อันเป๋นปู่ย่า ตาทวดว่าสันนั้นแต๊ดีหลี บุญนานาบุญนี้บ่เศร้า มวลป้อแม่ลูกเต้าญิงจาย ได้ขงขวายตกแต่งต๋ามปิมแปงโบราณ ได้เก็บอัง การตกส่วนสา รูปกายานับวันลาจากพราก พบมาถ้วนหาก 100 วัน บุญมาตันพันผูก มวลหมู่แม่ลูกหลานเหลน จึงปากั๋นนาแต่งสร้าง ตกแต่งห้างดาตาน ปริ วารหลายหลาก ทุกสิ่งมากร้อยอัน มีครบครันพร้อมเสี้ยง ตังหมากเหมี้ยงปูยา โภชนาข้าวน้ำ วัตถุพร่ำปัจจัยนา บุญสายก่อเกิด ดูล้ำเลิศเปิงควรนา บอระมวลจุสิ่ง เสื้อผ้ามิ่งอาภรณ์ สะลีตี้นอนหมอนมุ้ง ลายกำปุ้งดูดี สาดอ่อนมีบ่สั้น ผ้าห่มอันผืนหนา ตั้งเอาไว้ว่าเครื่องใจ๊ยา จอมหอมไว้เป๋นกอง มีถมถองจุอย่าง ดูบ่สร่างโสภี เป๋นของดีหมดใหม่ มา ใส่ครบการ ตังส้มหวานลูกไม้ สุกสะใสเป๋นลำ ยกยอตำเต็มถาด ไว้ใส่บาตรเรียงราย สร้างเจดีย์ทรายใหญ่น้อย ปักตุงห้อย ลายเลาะ ปักตุงห้อยร้อยหลัง ตุงใจ ตุงตองสังวิเศษ ตุงเหล็กเกตนำปา เมื่อดวงดาแล้วพร้อมแล้ว วันนาบุญแก้วใสนวลนา จึงเจริญเจิญจวนปี้น้อง มิตรแก้วป้องอาวอา อันอยู่ใจข้าใกล้ไกล มาร่วมไหว้ยอตาน บุญ 100 วันตักบาตร บอกกากาศให้สูนตาน ธรรมหนุนเตื่อมก้ำ แล้วหยาดน้ำบังสุกุ ล อุทิศบุญปาบุญยอด ไปหื้อไปรอดแลนา กูปันสังธรรมา มูลศรัทธาพ่อแม่ ตังหนุ่มแก่แลวัย อิ่มอันใดนั้นเล่า หรือจักอิ่มเต้าอิ่มอกอิ่มใจ ฟ้าฝนใสไหลบ่า หรือจะเต้าน้ำต้าคงคา คุณนานาหลายแหล่ หรือจะเต้าคุณป้อแม่ของตน เถิงไกลหนแห่งห้อง จากเต๊ศต้องเมืองคน ไกลจำนนลาจาก เหลือแต่ซากธุลี บุญคุณมียังอยู่ ยังอยู่กู้ลูกหลาน บุญสถานแห่งห้อง บุญขอบเข ต 100 วัน ที่สุพรรณลูกเต้า ปี้น้องเจ้าวงศ์วาน ยอยกยอตานวันนี้ ย่อมมาบ่หลีกลี้ให้หน บุญกุศลใหญ่กว้าง บ่กาดกลาง บ่กาดกลางไกลกา ย่อมเป็นนาวาบุญใหญ่ ไปแทบใต้ใกล้เตียมตัน เร็วว่าโดยเร็วปันล้ำยิ่ง สรรพสิ่งของตาน บุญบันดาลนาแผวพริบ เป็นของทิพย์สีใส ย่อมหลั่งไหล เตี้ยงเต้า ไปถึงเล่าผู้ตาย แม้นกรรมหมายจักจ่อง ไปตกห้องอบาย กรรมบ่หลายวิบาก บุญนี้หากนำปา หื้อลีลาคลาพราก พ้นเสียจากทุกขี อเว จีตายลา สู่เมืองฟ้าเจยบานนะ สุขสำราญจื้นจ้อย บ่ต่ำก้อยโศกา บุญนี้นาวิเศษ แม้นกลับเพศเป็นผี สัมภเวสีไร้ที่เกิด หากำเนิดสงสา ร ทรมานอดอยาก ทุกข์ลำบากเวทนา ไร้คาวาที่อยู่ บ่มีหมู่เดียวดาย ทุกข์อบายภูมิเพศนา ทุกขเวทเหลือหลาย เพราะบาปหมา ยเขตรา คันบุญเต้าอั้นสิ่งเดียว จักกลมเกลียวว่าช่วยได้ พ้นจากทุกข์ไหม้โศกา สมดังพระสัตถาผ่านแผ้ว พระตนแก้วมุนี ตรัสบาลีบาทไท้ กล่าวสอนไว้นำมาว่า ปุญญานิ ปรโลกัสมิง ปติฏฐา โหนติ ปาณินัง อันว่าสารังบุญ อันว่ากุศลังเตี้ยงมั่น บุญเต้าอั้นดีหลี เป็ นสักขีที่เปิ้ง หื้อคำเสิงทุกขี สัตว์โลกีลุ่มตาย ตังโลกหล้าคืนวัน อีกโลกันต์โลกหน้า บุญแก่กล้ารักษา ผู้ลับตาลา จาก พ้นวิบากกรรมเวร พ้นลำเค็ญเร่าร้อน บุญกลับย้อนมาหา บุญรักษาแวดใกล้ ผู้ที่ได้หื้อตาน สุขเจยบานจื้นจ้อย บ่ต่ำก้อยขีขม บุญอุ้มสมจุสิ่ง เจริญยิ่งสถาน กินบ่ผาน ตานบ่เสี้ยง บุญนากุ้มเกี้ยงจีวี สุขเปรมปรีดิ์ค่ำเจ๊า สุขเตี้ยงเต้าทีฆาแลนา ด้วยเตจาบุญนี้แหละนา เนติตังขิยา สังวัณณนาวิเศษจาห้องเหตุ ยังธรรมอานิสงส์ทำบุญ 100 วัน ก็บังคมสมเร็จเสด็จแล้วเต้านี้ก่อนแล สาธุ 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 เอา จบลงไป ศรัทธาญาติโยมตังหลาย เป็นธรรมอานิสงส์ทำบุญ 100 วันเนอะ ศรัทธา เปิ้นจะมีก็ 100 วันนะ อย่างครูบาอาจารย์เนาะ เปิ้นมรณภาพก็ดี เปิ้นจะทำบุญ 50 วันกา 100 วันกา เอียกะ อันนี้ทำบุญ 100 วัน ทำบุญ 100 วันนี่ก็ 3 เดือนปลายเนาะ ศรัทธาเนาะ ก็เป็นธรรมของปออาจารย์ปอนานปัน แม่จันฟองอินมาศ เปิ้นเป็นปอมัคคนายก เป็นปอจารย์อยู่วัดทาดอนชัยปุ้นเนอ นะ ในเมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระครูวีรกิจสถาพร อันนี้เปิ้นเป็นลูกนะ เป็นปุตตาลูกแก้วของปอนานปัน เปิ้นเป็นเจ้าคณะตำบลกันเนอ แล้ววัดพุทธามหาชัยนั่นก็เป็นหลานนะตุ๊ลุง นั่นก็เป็นหลานเปิ้นนะ ก็ขอบคุณ ตังปออาจารย์ปอนานปัน แม่จันฟองอินมาศนะ พร้อมกับศรัทธาเฮาญาติโยมทั้งหลาย ตอนนี้ไปเฮาเอาปอนโดยปอนานเขากันเนาะ เอาปอนกันตึงหลงอะ เอาปอนธรรมก่อน สัพพีติโยวิวัจจันตุ สัพพะโรโควินัสสะตุ มาเตภวัตวันต รายโย สุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนะสีลิสสะนิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติ อายุวัณโณสุขังพลัง เอา เตื้อหน้าตุ๊ลุงก็จะเซาะมาเตศแถมเนาะ อันนี้ธรรมจากพี่น้องบ้านทาดอนชัย ก็ไหว้สาบารมีธรรมอาจารย์พระครูมนุญกิจจาทรโดยนะครับเนอ อันนี้เปิ้นเป็นเจ้าคณะอำเภอแม่ทา วัดปุณณะ วัดทากาศนะครับเนาะ เอาแล้ว ธรรมก็จบไปแล้ว ศรัทธาสา ธุชนญาติโยมทั้งหลาย แล้วก็เมื่อแลงบึดเนาะ 6 โมงนี่ ศรัทธาได้ยินเนาะ ตุ๊ลุงก็จะมาเข้ารายการในเวลา 18 นาฬิกาถึง 2 ทุ่ม แต่ย้างครึ่งชั่วโมงกันนะ ย้างตอนใด ตอนที่เปิ้นเข้าข่าว 7 โมงนะ 1 ทุ่มถึง 1 ทุ่มครึ่ง อันนี้ยอบย้างไอ้กำนี่นะ ฟังข่าวจากกรมประชาสัมพันธ์ อันนี้จะส่งคุยไปทางปุ้น ข้ามดอยนางแก้วไปทางสถานีแม่ขะจานโมเดิร์นเรดิโอนะ เวียงป่าเป้า คลื่นนี้ก็ไปไกล ไปว่าปุ้นอะ แพร่น่านเหมือนกันเนอะ คลื่นนี้ก็ไปไกล แล้วก็ห้วยตองสัก แต่ห้วยตองสักบัดนี้เนี่ยเปิ้นชมเชยกันดีนะ โอ้โห เสียงดังฟังชัดได้ แสนปลายกันนี่เนาะ หยังก็แล้วด้วยเงินหมดอะลุงเอ้ย เสี้ยงแสนปลายกันนะ แกเวลามันบุบมันบุ่มมาไอ้กำไหมนะ กำฟ้าแพะฟ้าผ่าไอ้นะ ก็ระวัง ศรัทธา มันจะหมอกแอมป์เฮานี่นะ แอมป์ขยายเสียงออกอันกลางแจ้งนี่ ก็ผมเชื่อว่าแต่ไปซ่อมนัก อันนี้ไปซ่อมกรุงเทพฯ เพิ่นก็ โอ้ ก็เครื่องมันจะหื้อล้ำเลยเนาะ ตุ๊ลุงสมัยนั้นเปิ้นเอาตั้งไว้นี่นะ ปื้นสถานีเนี่ย ห้องส่งเนี่ยนะ เครื่องส่งมาอยู่ตังปื้นนะ อยากเปิดแอร์วันค่ำคืนฮุ่งนะหลง หื้อมันเย็นว่ะ หื้อมันฮ้อน ตุ๊ลุงก่อนนั้น สมัยนั้นก็เป็นคนคุมเครื่องใหญ่เนาะ เปิ้นย้ายฐานไปตังลุ่มเลยนะ ลุกมาเจ้า ตุ๊ลุงก็ไขประตูสองแจ้นกันดู ไขตังลุ่มก่อน ไขตังปื้นน่ะ มันมีสองแจ้นอยู่สถานีนะ ไขแล้วก็ไปเปิดเครื่องส่งกันเนอะ เปิดเครื่องส่ง เปิดแอร์ แล้วก็ปิดประตู แล้วขึ้นมาก็ไขห้องส่งนี่ ก็เปิดคอมนี่เนี่ย เปิดคอมพิวเตอร์ แล้วก็เปิดเพลงไป แล้วเข้ารายการ แต่ก่อนเนี่ยมันแม่ข่ายใหญ่ไม่รู้ อันนั้นก็แจ่มแห้มดีนะ ศรัทธาญาติโยม เวลามันบุบมันบุ่มกำนะก็ อาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรม ตุ๊ลุง กันมันมาบบั้ง มาบบั้ง ปิดเลยนู่น ก็อันเนี้ยเนาะ มันน่ะเป็นเหตุ มันเป็นคลื่นเนาะ ศรัทธาเนาะ แม้แต่มือถือเฮาเนี่ยนะ หลงกัน เวลาเฮาฟ้าแพะฟ้าผ่าไปพกไปตัวเนอะ ไปพกไปตัวเนอะ ฟ้าแพะฟ้าผ่าเนี่ยนะ มันเป็นคลื่นวะ มันเป็น ตัวล่อสายไฟฟ้า บ่ใจ้สายไฟฟ้า สายฟ้าฟาดนะ ศรัทธา ขนาดปอนานเปิ้นไปหาเห็ดอะ กับแม่เปิ้นอะ ฝนตกหัวปีอะกะ โอ้ ฝนตกตึงฝนตึงลมว่ะ ปวดโตโตไปย้างอยู่ปื้นกอไม้ใหญ่ ก็ไม่ได้นะหลงนะ ไปย้างอยู่ปื้นกอไม้ใหญ่ ปวดเริ่มยามมา คูนขย่องขย่องเนี่ย และหน่อยนี่บัง ก็อยู่มาเดี๋ยวเลย กันมาแล้วก็อดได้เลย กันและหน่อยนี่บัง กันเลยปวดตัวหูจะใหญ่ว่ะ เป็นว่าไอ้โสนยิงว่ะ ปวดตัวสักปืนอย่างขาเล็กขาเล็ก แต่เอาแต่มันหนัก แต่ปอกไม่มันปอกว่า ปวดตัวไปอยู่ปื้นกอไม้ใหญ่ก็ไม่ได้นะ อันตรายนะ จะบอกอยู่ในโลกเนอะ แม้งัวตัวควายอยู่กลางต้งกลางนานะ เวลาว่าฟ้ามันผ่านะ ปวดตายกำสามกำห้ากันเนอะนะ ขนาดกลางเล่งนะสะนะ ควายเนี่ย มันจะเป็นหยังสื่อจะเขามันจะ ว่ามันมาฟาดอย่างควายอ่ะเนาะ แล้วเพิ่นกินกันเนอะ ควายฟ้าผ่านะ แล้วเพิ่นเอาเขามาวะ เขามาแปลงยาแปลงหยังนะ เอามาแปลงของเครื่องรางของขลังเน็ตนะแก อันนี้ก็เรื่องฟ้าฝน โอ้ ศรัทธาญาติโยม วันนั้นหันในคลิปในไลน์เพิ่นส่งมาให้ผ่อ ผลกระทบจะหลายเนอะ ศรัทธาเนอะ กาดจตุจักรละปูนก็โดน แล้วก็มา ตังวัดหลวงละปูนเนี่ย ตังหน้าวัด กาดโขมุงนั่นนะหลวงเอ้ย มันจะมาฮ่อมนั้นใช่ฮะ เฮาแสดงความเสียใจกับเจ้าของกาด เจ้าของละอัน ป้อก๊าแม่ขายก็หนีหกคว่ำเต้นว่า เพราะว่ามันมากำเดียวนะเนี่ย วาตภัยเนอะหลวงเด้อ ก็ที่นี่ท่านว่า หันในคลิปในไลน์ในกลุ่มนะ อาจารย์นิพนธ์ก็มีผลกระทบเนอะ โธ่ อาจารย์นิพนธ์เนี่ยปีแล้วก็โดนนี่นะ ปีนี้ก็โดน ว่ามันมาหยังฮ่อมนั้นนะ อาจารย์นิพนธ์อยู่วัดพระธาตุดอยสะเก็ดนะ ก็อัน ก็ไม้ใหญ่ก็หักเนี่ย ปีแล้วนี่ดูเหมือนจะเป็นดอยสุเทพนะ ดอยสุเทพนี่จะเป็นอันนี่กะ ไม้หักหลักกุดเหมือนกันเนอะ แต่ปีนี้ก็ปลอดภัยไปเนาะศรัทธา อันนั้นก็เฮาก็ขอใจ๊ความระมัดระวัง หื้อเฮา เกี่ยวกับวาตภัย ภัยจากลม ตั้งเมืองนอกเมืองนาแถมซ้ำหา ศรัทธา บ่าเห็บนี่ก้อนเต้าลูกกุยนี่ มันฝนมันแต้นละลายอ่ะ มันตกมาให้ก้อนเนี่ยเนาะศรัทธา เขาเอามาหื้อผ่อนะ ผ่อ ก้อนนี้กำปอบ่ฮอบแหละหลวงปู่โต เฮินนี่กันมันมุงหลังคาดินเก่านี่ โอ ทนบ่ไหวเนอะ เมทัลชีทนี่แท้ได้อยู่ มันเป็นสังกะสีเป็นเหล็กอะเนาะ ฝนตกน้ำนอง แม่หลวงเจอปู่โต ขนาดซาอุนี่น้ำท่วมทะเลทรายแต๊ๆ นะ เมืองหยังแต๊เมืองหนึ่งก่อนเนี่ย อันนั้นก็เป็นเมืองทะเลทราย น้ำท่วมหลังอูฐว่าดู อูฐนี่มันอยู่ที่แห้งที่แล้งดู โอ้ น้ำท่วมน้ำปัดปา อันเนี้ยมันเปิ้นว่าอาริโย อาริยะกะ ที่บอกว่าสถานการณ์อาริโย อันเนี้ยนะ อายุโนโมโตะ มันจะกะ อาริยะโน อันเปิ้นว่านะ มัน 10 ปี 20 ปี 50 ปี 100 ปีจะมีเตื่อเอยนะ ฉะนั้นขอเมืองไทยเฮาปลอดภัยเนอะศรัทธาญาติโยม เนาะ ให้อยู่เย็นเป็นสุข ไปทางอื่น ปัดไปทางทะเลปู้น ที่บ่มีคนปู้นเนาะ ก็จบไปเนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายใจ๊ความระมัดระวังเกี่ยวกับวาตภัย อุทกภัย วาตภัย อัคคีภัย ภัยทั้งหลายต่างๆ นะ ที่มันมาบังเกิดในเมืองเฮา บ้านเฮาเมืองเฮานะ ก็ให้ผ่านพ้นไป ฝนหัวปีมาถึงเอา พ่องไม้หักหลักกุดนี่นะ หลายตี้หลายพื้นที่เหมือนกันนะ เอาละเนาะ ตอนนี้ไปตุ๊ลุงก็จะขอประกาศข่าวสารงานบุญหื้อศรัทธา ว่าหื้อกับอันครูบาอาจารย์กันเน้อ ที่เปิ้นฝากประกาศมานะ ข่าวสารงานบุญก็วันนี้ละเน้อ ที่วัดห้วยโมงนะ ได้ยินอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมเปิ้นประกาศว่าเปิ้นจะมีงานพระราชทานเพลิงศพนะ วันเสาร์ก็วันเนี้ยเนาะ เปิ้นจะมีงานพระราชทานเพลิงศพที่วัดห้วยโมงนี่ อำเภอจอมตองกะหา แต่ตุ๊ลุงก็ลืมไป งานปอยหล่อ สิบปอยซาวปอย น้ำเตาปอยหล่อนะลุงเนอะ งานปอยนี่นะ ก็แล้วก็วันที่ 14 15 เนอะ เจิญโลมทำบุญสรงน้ำพระธาตุ จัดปินปีแลกที่วัดโหโขง ตำบลสองแคว อำเภอดอยหล่อเฮานี่เองนะ โดยอาจารย์ท่านพระอธิการปรเมศ เจ้าอาวาส พร้อมด้วยคณะศรัทธาวัดโหโขงเนอะ วันที่ 14 นะเปิ้นจะยกยอดฉัตรเนอะ วันที่ 15 ก็เป็นวันสระสรงสรงน้ำพระธาตุ ฟังซอวันค่ำเนอะ เดือนพฤษภาเนี่ยนะ วันที่ 14 15 เนี่ยนะ ก็ไปรวมทำบุญกินตานกัน แล้วก็แถมงานหนึ่งตรงกันนะ วันที่ 14 15 เหมือนกันเนอะ งานประเพณีสรงน้ำพระธาตุเจดีย์ศรีหริภุญชัยของวัดบ้านเวงเนอะ ตำบลวังผาง อำเภอเวียงหนองล่อง จังหวัดละปูน ซึ่งเปิ้นก็มีกู้ปีกู้ปีเนอะ มีกู้ปี เปิ้นจะมีมัจฉากาชาด เอารถเครื่องออกเป็นกัน เวฟ 100 ดู ศรัทธา ปีแล้วดูมันตกไปตังสารปีปู้นนะ บ้านหยังก็ลืมไปละ เปิ้นเอามามัดมือที่ในวัดหั้นนะ เปิ้นได้ลูก เปิ้นจกได้ ตุ๊ปี้เปิ้นก็ ท่านพระครูเปิ้นมัดมือก็ใส่ไม้ปานลอยเนาะ ได้รถฟรีไอ้ เปิ้นจกเบอร์กันซะนะ ปีนี้เปิ้นจะเอารถไฟฟ้าไอ้นะ เปิ้นว่านะ ก็จะมีงานอยู่สองคืนนะ มีย้อนยุคตวย มีมวยตวยนะ ป้อลุงแดงเขาไปจัดมวยบ่ ที่วัดบ้านเวงเนอะ ตุ๊ลุงก็ไป พระครูจิรบุญญาโชติ ตุ๊ปี้พลเนาะ อ้าว แล้วงานต่อไป ศรัทธาญาติโยม ในวันที่ 16 พฤษภา ขอเจิญโลมทำบุญวางศิลาฤกษ์พุทธมณฑลเนอะ ก็พุทธมณฑลจังหวัดเชียงใหม่ที่บ้านโทกเสือ ในเมตตาบารมีธรรมพระเดชพระคุณพระเทพมังคลาจารย์ เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ เปิ้นก็มาเป็นประธานเนอะ เมตตามาเป็นประธาน โดยเฉพาะก็วัดพระนอนขอนตาลฮะ ในเมตตาบารมีธรรมครูบาเปิ้นจะมาเป็นเก๊าเป็นก้านเหมือนกัน คือสร้างหางแปงอันนี้ เป็นอัน แปงอาคารสำหรับที่พักพระมหาเถระ ที่ว่าเปิ้นมีการมีงานตางพุทธมณฑล พุทธมณฑลนี่เป็นหนึ่งเดียวในจังหวัดเชียงใหม่นะ แต่เปิ้นจัดเปิ้นสร้างที่อำเภอดอยหล่อ บ้านโทกเสือ มีจำนวนไฮ่จำนวนถึง 190 ไฮ่กันนะศรัทธา 199 เองกะ ไฮ่ภาษีเนี่ยนะศรัทธา กว้างเนอะ ฉะนั้นก็วันที่ 16 นี่ก็เจิญเนอะ คณะ พระสงฆ์จะมากันหลาย โดยเฉพาะก็เจ้าคณะอำเภอทุกอำเภอเปิ้นจะมาหมดเนาะ นะ ที่พุทธมณฑลจังหวัดเชียงใหม่ บ้านโทกเสือ วันที่ 16 พฤษภาเนอะ เวลา 9 โมงเป็นต้นไป แล้ววันที่ต่อไปก็เป็นวันที่อันนี้เนอะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ตุ๊ลุงมันไม่ได้เลงอะเด้ เอา เป็นหยังว่าไปตามนั้นน่ะนะ 26 ถึง 30 พฤษภาเนอะ ปลายเดือนนี้นะ 26 ถึง 30 พฤษภา ก็เจิญโลมทำบุญสรงน้ำรอยพระ บาท ที่วัดพระพุทธบาทตากผ้า อำเภอป่าซางเนอะ ศรัทธา อันนี้งานบุญใหญ่นะ เริ่มตั้งแต่วันที่ 26 ถึง 30 พฤษภานะ ที่วัดพระพุทธบาทตากผ้า ตำบลมะกอก อำเภอป่าซาง ในเมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระครูกัลยาณปริยัติกิจ เจ้าอาวาสเนาะ พร้อมด้วยคณะศรัทธา คณะสงฆ์ เปิ้นจะมีแห่ขบวนโตยนะ โตยวัดป่าปูโตยก็หั้นแหละ มันตรงกันนะ ตุ๊ลุงเคยไปช่วยงานที่วัดป่าปูนะ ตำบลทุ่งม่าน อำเภอบ้านโฮ่งนะ ก็ไปร่วมกินร่วมตานกันเนาะ แถมงานหนึ่งก็ศรัทธา วันที่ 18 เนอะ 18 ก็จะไปได้ลืมกัน วันที่ 18 พฤษภา นี่ก็ปุ้นงานที่วัดอันแม่ขานหลังถ้ำเนอะ ตุ๊ปี้นลินโลจโน เจ้าอาวาส พร้อมด้วยคณะศรัทธานี่เปิ้นจะมีการยกจ่อฟ้าจ่อเอกของอุโบสถ เปิ้นแปลงโบสถ์นะ วัดหลังถ้ำ ตำบลสองแคว อำเภอดอยหล่อ วันที่ 18 นะ เป็นวันเสาร์โตย เสาร์หน้านี่กันเนอะ ศรัทธา เสาร์หน้านี่นะ ก็ใผจะไปเปิดโฮงตานก็เจิญกันได้ เวลา 9 โมงก็เริ่มพิธีนะ ที่วัดแม่ขานหลังถ้ำ ตำบลสองแควเนาะ เอา งานต่อไป อันนี้ก็ตำบลสองแคว วัดสองแควเหมือนกันเนอะ วัดสองแคว ตำบลสองแคว อำเภอดอยหล่อนี่ เปิ้นจะมีงานเนอะ เนื่องในงานสรงน้ำพระพุทธศิลา แล้วก็อนุสาวรีย์ของครูบาตุ้ย ธรรมเสโน อดีตเจ้าอาวาส อดีตเจ้าคณะตำบลด้วยนะ ในวันที่ 29 30 นะ 29 30 พฤษภา 67 นี่นะ ศรัทธา เวลา 9 โมงเป็นต้นไป โดยเฉพาะวันที่ 29 นั้น เปิ้นจะมีฉลองเปรียญธรรม 6 ประโยคด้วยเนอะ แล้ววันที่ 30 ก็สรงน้ำพระธาตุกันวันค่ำนะ ศรัทธาญาติโยมเนอะ ที่วัดสองแควเนอะ ในเมตตาธรรมอาจารย์พระมหายาณ สัจจญาโณ เจ้าอาวาสนะ ท่านมหานี่เปิ้นก็ ลูกศิษย์เปิ้นก็เป็นมหานะ ตุ๊ปี้โด่ง ตุ๊ปี้ดังนะ เปิ้นเป็นมหา เอา แล้วงานต่อไป แถมงานหนึ่งนี่ ศรัทธาญาติโยม มีแถมงานนี่ก็วัดบ้านเหล่าพระเจ้าตาเขียวเนอะ เจิญร่วมทำบุญในงานฉลองอายุวัฒนมงคล ครบรอบ 65 ปี 45 พรรษา ในเมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระครูภาวนาโสภิต วิ. ผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ เจ้าอาวาสวัดบ้านเหล่าพระเจ้าตาเขียวเนอะ เปิ้นเป็นพระวิปัสสนาจารย์ เปิ้นได้สอนกรรมฐานให้กับพระ มจร เนาะ อยู่วัดบ้านเหล่าพระเจ้าตาเขียว อำเภอป่าซาง ในวันที่ 14 นะ เวลา 9 โมงก็จะมีการประกอบพิธีสืบชะตาหลวงนะ แล้วก็แสดงมุทิตาจิต 15 นั้นก็เป็นวันประเพณีสรงน้ำพระธาตุเนอะ วัดบ้านเหล่าพระเจ้าตาเขียวนะ บ้านเหล่าก็พี่น้องมีหลายอยู่ แถมงานหนึ่งเนอะ ศรัทธาเนาะ 15 เหมือนกัน ก็คือเปิ้นจะมีการทำบุญครบรอบ 102 ปีของวัดปุงชัย แล้วก็ฉลองพระอุปัชฌาย์ด้วยเนอะ ที่วัดปุงชัย ตำบลบ้านแป้น อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน ในเมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระครูวิสุทธิธรรมโฆสิต อาจารย์สัมพันธ์ อันเป็นเจ้าคณะตำบลเหมืองจี้ เขต 2 เนอะ ฝากประกาศมา วัดปุงชัยนะ ได้ 102 ปีก่อนนะ เปิ้นแปลงว่า โอ้ย วัดเปิ้นงาม แล้วกลางชุมชนโตย หน้าวัดก็เป็นกาดโตยอะ ศรัทธานะ เฮาจะกินหยังก็สบายเนาะ เอาบาตรไปตั้งเอาได้ กินหยัง เอา แถมงานหนึ่งกลัวว่าลืมเนอะ วันที่ 19 เนอะ ศรัทธา ขอเจิญร่วมทำบุญตอดผ้าป่ามหากุศล เปื้อสมทบทุนในการวางศิลาฤกษ์ก่อสร้างวิหารของวัดพรหมมงคลท่าล้อ หมู่ที่ 14 ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่เนอะ วันที่ 19 นั้นเป็นวันติ๊ดพอดี ก็ตอนเจ๊า 8 โมง ก็เตรียมสถานที่ตกแต่งดา 11 โมง ก็ถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์ เตงก็จะมีพิธีบวงสรวงเทพาอารักษ์ 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน ในเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูสมุห์วรชัด สุจิตโต อันเป็นเจ้าวัดวัดปากเหมือง อำเภอสารภีเนอะ วัดปากเหมืองนะ ประธานฝ่ายสงฆ์ก็ในเมตตาบารมีธรรมพระภาวนาวชิรปราการ หรือว่าอาจารย์ครูบาบารมีเนอะ ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 4 เจ้าอาวาสวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วเนอะ อุตรดิตถ์ก็หาได้ เพชรบูรณ์ก็ได้ แล้วก็ในเมตตาบารมีธรรมพระเดชพระคุณพระศรีศิลปาจารย์เนอะ ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 7 ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหาร เมตตาธรรมอาจารย์พระครูสุเมธธรรมเสวีนะฮะ เจ้าคณะตำบลดอยหล่อ เขต 1 วัดปากตางสามัคคีม่อนฤาษีเนาะ พระธนัชชา วรญาโณ ตุ๊ปี้วันใหม่ รักษาการแทนเจ้าวัดวัดมงคลท่าล้อเนอะ ก็ไปกินไปตาน 19 เนอะ ตอนเจ๊า เมื่อว่าตอนเจ๊าแล้ว ตอนบ่ายก็จะปากันไป แสดงมุทิตาจิต ทำบุญฉลองอายุวัฒนมงคลของหลวงปู่เนอะ ท่านพระครูปฏิภาณธรรมทิน ตุ๊ลุงดอย เจริญอายุมาได้อยู่ 77 ปีเนอะ ศรัทธาเนอะ ใผอยู่ละแวกใกล้เคียงก็ไปร่วมทำบุญโตยเปิ้นเนอะ ไปกินข้าวจี่นะ ไปกินไอติม หลวงปู่เปิ้นชอบตาน เปิ้นเปิดโฮงตานข้าวจี่ก้า นี่ ของเย็นก้านี่ หลายอย่าง ก็ไปแสดงมุทิตาจิตเนี่ย 19 ตอนเจ๊าอยู่ที่มงคลท่าล้อ พรหมมงคลท่าล้อละ ฉันเพลแล้วก็ปากันไปภาคตอนบ่าย ก็จะปากันไปที่วัดพระธาตุม่อนจอมผ่อกันต่อไปนะ แล้วก็ ในวันที่ 8 ที่ 9 เนอะ อันนี้เดือนมิถุนาพุ้นนะ เปิ้นจะมีงานทำบุญยกยอดฉัตร ยกยอดฉัตรพระธาตุเจดีย์วัดพุทธศรีคีรี ตำบลบ้านแปะ อำเภอจอมทองเนอะ ในเมตตาบารมีธรรมท่านพระอาจารย์วรรณชัย ชยานันโท อันเป็นเจ้าวัดวัดพุทธศรีคีรีเด้อ ในวันที่ 8 นั้นจะมีการทำบุญทักษิณานุปทานฮะ นะ แล้วก็วันที่ 9 นั้นก็จะเป็นวันยกยอดฉัตร ก็ปากั๋นไปเน้อ ศรัทธา พระอาจารย์เปิ้นก็มีก๋านมีงานเปิ้นก็บ่ล่ำลืมนะ เปิ้นอัน มาออกสถานีโตยแต๊บได้มาหลายๆ ปี๋แล้วเนาะ ศรัทธา ก็ปากั๋นไป ปี้น้องปกาเกอะญอ ก็ไปกั๋นนะปี้น้อง อันตังห้วยโทก ห้วยละ ก็ไปเน้อ เพราะว่าเปิ้นเป๋นหน่อเนื้อเจื้อไขปี้น้องห้วยละนะ อาจารย์วรรณชัย ไผจะไปเปิดโฮงตานนะฮะ แล้วไผจะไปฮับสังฆ์ก็เจิญเน้อ ตุ๊เจ้าเป๋นร้อยป๋ายปุ้น พระสงฆ์พิธีนะ ไปก็ไปจะหื้อของฝาก เอาหยังตุ๊ กะหล่ำปี๋ แจกคนแก่นสองแก่น ไร้สารพิษนะ เอาอันฟักหมุนพองเนี่ยนะ ของฝาก ก็ประกาศกะหังเปิ้นประกาศนะตุ๊ โอ้ วันที่ 22 เน้อ ศรัทธา ตี้วัดพระธาตุดอยน้อย ก็จะมีงานนะฮะ จะมีงานสรงน้ำพระธาตุประจ๋ำปี๋เน้อ ในวันที่ 22 เป๋นวันวิสาขบูชาปิ๊งปุ๊ดตวยนะ ก็ในเมตตาบารมีธรรมหลวงป้อพระครูสาธุกิจจานันท์นะ เจ้าคณะอำเภอดอยหล่อ เจ้าอาวาสวัดพระธาตุเจ้าดอยน้อย พร้อมด้วยคณะศรัทธา ก็ต๋อนเจ๊า 6 โมงก็จะได้ทักษิณานุปทาน พระสงฆ์ทั้งนั้นสวดพุทธมนต์จ๋ำนวน 25 รูปนะ สวดมาติกา พิจารณาผ้าบังสุกุล ตักบาตรต๋อนเจ๊า 9 โมงก็พระสงฆ์อีก 25 รูปก็จะได้โปรดเมตตาเจริญพระพุทธมนต์สืบชะตาโหลงเน้อ อัญเจิญพระธาตุสู่หอสรงน้ำ เปิดโอกาสหื้อศรัทธาได้สระสรงตลอดวันนะ วันที่ 22 เน้อ มากิ๋นมาตานโดยกั๋นนะ ศรัทธา ตี้วัดพระธาตุดอยน้อย ตำบลดอยหล่อ ตี้ตุ๊ลุงอยู่เนี่ยนะ ศรัทธา นะ ตี้ตุ๊ลุงอยู่ แล้วก็แหมหลายวัดเน้อ ตี้วัดพุทธนิมิตตวย วัดพุทธนิมิตก็ในเมตตาบารมีธรรมหลวงป้อพระครูอินทญาณรังสี ตี้ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอจอมตอง แล้วก็เจ้าอาวาสวัดพุทธนิมิตเน้อ เปิ้นก็มีกู้ปี๋อะนะ ศรัทธา มันตรงกั๋นเนาะ วัดสบเตี๊ยะตวย อาจ๋ารย์พระครู หลวงป้อพระครูเจ้าคณะตำบลตวยนะ สบเตี๊ยะเนี่ยดูเหมือนจะมีฉลองตวยนะ ศรัทธา หลายตี้หลายตาง แล้วก็ขอเจิญโฮมงานทำบุญ สรงน้ำพระธาตุเน้อ วัดเกตการามตวยเน้อ โฮมทำบุญสรงน้ำพระเกศแก้วจุฬามณี อันเป๋นพระธาตุประจ๋ำปี๋เกิดปี๋จอเน้อ ณ ตี้วัดเกตการาม ตำบลวัดเกต อำเภอเมือง จังหวัดเจียงใหม่ ในวันที่ 22 พฤษภาเหมือนกั๋นเน้อ ศรัทธา 67 แปดปิ๊ง ซึ่งเป๋นวันวิสาขบูชาตวย เป๋นวันประสูติ ตรัสรู้ แล้วก็เสด็จดับขันธปรินิพพาน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เวลา 10 โมงนั้นก็พระสงฆ์ทั้งนั้นเจริญพระพุทธมนต์ แล้วก็ถวายภัตตาหารเพล เปิดโอกาสศรัทธาได้สรงน้ำตลอดวันเน้อ 19 นาฬิกาก็เปิ้นจะมีพระธรรมเทศนา บรรยายธรรมแถมหนึ่งผูก และต่อ จบจากเทศน์ธรรมแล้วก็จะได้เวียนเตียนกั๋นรอบพระธาตุเจดีย์เน้อ ในเมตตาบารมีธรรมอาจ๋ารย์พระครูสันติเจติยากรนะฮะ หลวงป้อได้ฝากประกาศมาเน้อ ไปกิ๋นไปตานกั๋นนะ ตี้วัดเกตการาม ศรัทธาญาติโยมเน้อ ต่อนี้ไปตุ๊ลุงก็จะเช็กคลื่น จะได้เช็กไลน์ก่อนเนาะ ศรัทธาเนาะ แล้วก็เมื่อแลงบึดก็มาอยู่ เมื่อค่ำบึดนะ ก็มีชมรมสกาย 67 ตวยเนาะ แล้วคุณแม่สิรินทิพย์ บุญเลิศ อันนี้เปิ้นก็ ฟังจากกรุงเทพฯ ฟังตุ๊ลุงอยู่เจ้า แม่สิรินทิพย์นี่เปิ้นฟังตางมือถือ ป้อหลวงสุเมธ อินตะแก้ว แก่เก่าก็ฟังอยู่เน้อ แหม ป้อหลวงแก่เสียว แม่สุภลักษณ์ตวยเน้อ แลม อันนี้ก็ฟังอยู่นะ ต่อจากหั้นก็แม่หลวงสายฝน จันทร์กุณะ ปี้น้องหล่ายปิง หนองผาขาว แม่สวยไล กิติวงศ์เน้อ น้ำดิบน้อย เอิ้นไปตางป้อเสี่ยวชัย ป้อเสี่ยวทรัพย์ ป้อเล็งถา ขอเน้อ ฟังกั๋นอยู่ก่อ ปุ้นน่ะ วันตี้ 10 ปะกั๋นเน้อ ตี้สรงน้ำพระธาตุ แล้วก็บวงสรวงป้อบ้านตี้วัดดงนิมิตร ในเมตตาเจ้าอธิการ พิเชษฐ์ สิริภัทโท เจ้าคณะตำบลเนาะ ปี้แข่งก๋องหลวงตวยเน้อ แล้วก็จะมีซอของพรรณีแม่แตงด้วย พรรณีแม่แตง พร้อมกับอันย้อนยุคด้วยนะ แม่ศรีธร ไชยปราการด้วยเน้อ ส่งละ ตั๊กมาตังหลาย แม่ครูเกษณี ตวยนะ แล้วก็มีแม่แดง อำพร บุญมาปะ อันนี้อยู่แท่นดอกไม้นะ จ่างฟ้อน จะได้ขึ้นไปฟ้อนพุทธศรีคิรีปุ้นเน้อ หลวงพ่อหลวงปู่ก็จะนำจ่างฟ้อนไปนะ หลายคณะอยู่ โยมพิสมัยจากลำปาง บุญส่งจากลำปางตวย แม่อาลี จากต้นเปา สันกำแพงโดย แม่ครูยา แม่ครูยานี่อยู่กลางเวียงเจียงใหม่ ซึ่งเป็นศรัทธาของวัดพระสิงห์หลวงด้วยเนาะ โยมยุพิน หอมอลา ปีน้อยนี่ฟังจากแม่โยก ฟังจาก 104 ชัดเจนดี แม่นีด้วยเนอะ แม่นีนี่ก็ฟังโดย เจ้าอธิการวิชา โอ้ ตุ๊ปี้ชา ไหว้สานะครับเนอะ วัดป่าตาล เจ้าคณะตำบลม่วงน้อยนะ เอิ้นไปตังป้อครูด้วยเนอะ ป้อครูสุทัศน์ การทวัง เป็นป้อจ๋านมัคนายกด้วย ยงยุทธ มณีวรรณ ฟังจากปุ้น บ่อแฮ้ว ลำปาง บ่อแฮ้ว ลำปางก็ฟังอยู่นะ จบในการตั๊กตายตังหลายเน้อ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ต่อไปก็จะเช็กคลื่นเช็กสายนะ วางสาย อู้จากับศรัทธาเนาะ เจริญปอน โอ้ มือหมอมือแม่นนะ หลวงพ่อกฤษเนาะ ครับ แขกเยอะนะอาจารย์นะ ครับ งานเพียบเลย งานนักเหมือนกันนะครับ หลวงพ่อครับ มันถึงหน้ามันนะ ไหว้สาครับ ครับ นมัสการ ไหว้สาครับ ถวายความเคารพ หลวงพ่อกฤษ พุทธอุทยานปางโม่นะ เจริญปอน เจ้า กราบไหว้สาเจ้า ว่างจันทร์ตะกำ กดถือผมได้ เจ้า เอ้า ว่าไปเลย อันยายจะ กับอัน บอกกำโยงเข่า 49 ก้อนนะเจ้า เพราะว่าก่อนเดือนแปดปีนี้นางสุชาดาเพิ่นถวายเข่า 49 ก้อนเนาะ เพราะจะอั้นเฮาเขาเจ้าศรัทธาทั้งหลายที่ฟังยายอยู่ ก็ไปถวายที่บ้านก็ได้ พระเจ้าเหมือนกันนะเจ้า ไม่ต้องไปวัดก็ได้นะเจ้า สาธุ โอกาสะ มะยัง ภันเต อิมานิ โอทะนะ ภิกขาหาระทานา นะวะ จัตตาลี อุปะราจา สักกัจจัง เทมะ ปูเชมะ ทุติยัมปิ ตะติยัมปิ พุทโธ คาระโว ธัมโม คาระโว สังโฆ คาระโว สัพพัง โทสัง ขะมันตุ โน เจ้า จะไปขะได้กำโยงเข่าก่อที่ปู่จารย์เนอะเจ้า หนังสือ หน้า 191 หนังสือตำราพิธีกรรมโบราณเนอะเจ้า กำยองวันละกำเนาะ แต่ว่าจดไว้สองกำ ไม่ว่าจะกำลุ่มมากปิ้นหอมเนอะเจ้า ภาษาไทยแปลว่าช่องทางลมเนอะเจ้า แถมกำหนึ่งคนลึกคนหลึ่งเนอะเจ้า แปลว่าคนดื้อด้านเนอะเจ้า ไหว้สาเจ้า สายต่อไป เจริญปอน โอ้ หลุดไป 089-955-6506 เจริญปอน เจ้า กราบไหว้สาตุ๊ลุง แม่สุเตี้ยศิลพร สิทธิ์เตี้ย บ้านโฮ่งละปูนเด้อ เอ้า วันนี้ก็เหมือนยกวัดมาที่บ้านเด้อ ไหว้พระฟังธรรม ใส่บาตรโดยเจ้า โอ้ ดีกับผู้สูงวัย ไปวัดก็ได้ เพื่อก็ได้ ฟังได้ นี่โดยตุ๊ลุงเด้อเจ้า เจ้า สาธุเนอ ตุ๊ลุงแผ่กุศลส่วนบุญมาหาเนี่ยโต สาธุ คนใดก็ได้ยินได้ฟังหมดเด้อเจ้าตุ๊ลุง เจ้า ยินดี กราบไหว้สาเด้อ สาธุ สาธุเจ้า 089-955-6506 เจริญปอน เจ้าตุ๊ลุง ต้องเห็นผู้ช่วยชีวิตเลย แม่ เพ็ญว่าไปเลย เจ้า แสงไฟสว่างตา แสงธรรมะสว่างใจ สว่างตาได้แสงไฟ สว่างใจได้แสงธรรม เจ้า ฟังชัดเจนทุกคำ สาตุ๊ลุงเด้อ โอ้ ยินดีเนอะ สาธุ สาธุ เจริญปอน นมัสการเจ้าลุง ยายพรร้องบัวแดง วันที่ 32 เป็นวันเกิดยายเลย เดี๋ยว เดี๋ยว พฤษภานะ ยินดีเน้อ ให้เขา เป็นลูกพระเขาอันเนี้ย เย็นนี้ก็ย้อยปะ มีฝน ฝนบ่ตก ไม่มีฝน อันนี้เป็นเรื่องฝนเรื่องลมอ่ะ อันนั้นมันก็ป่วนผ่านพ้นไป มันฝนหัวปีถึงเอาพ่อง เจริญปอน เจ้า ข้าพเจ้าเจ้าตุ๊ลุง อันนี้แม่ปานีอะ เจ้า เมืองฝางมาแล้ว ตรงละกันแต่ปุ้นน่ะ วันนั้นตกมาแรงวันนั้นตะกะ ว่ามีเน้อ มันคือแล้วฮ้องกระลึมกระลึมได้ แต่เฮ้ย มันหัวขนาดอะวันเนี้ย โอ้ ดีละกะ จุ่มเย็นเนอะ ตกทางเฮาตกทางเปิ้นก็ยังดีอยู่ ตั้งแต่ 5 โมงถึงเมื่อคืนเนี่ย โอ้ ดีแล้ว ดีแล้ว โธ่ โอ้ จุ่มเย็นดีกะเนาะ มันตึงจะถึงคิวมันอยู่นะลุงเนาะ ยินดีเน้อ สาธุ เมืองฝางฝนตกหนักโล แล้วแม่อายบ่กะ ใส่ปากการเหรอ เจริญปอน กราบไหว้สาเจ้า โอ้ มาพอดีแม่สีทอนเนาะ ฝนตกก่อ ตกเจ้า แต่ว่าเมื่อค่ำตกจะหนักเจ้า โอ้ มันไปทางฝนโล ถ้าได้น้อยตกกับตรง ตกวันก่อนนั่นนะกะ ตกวันก่อน เจ้า ชัดเจนดีเนี่ย บาทอุดม โอ้ ยินดีเนอะ เจ้า ไหว้สาเจ้า สาธุ ใส่ปากการก็มาแล้ว เจริญปอน ข้าพเจ้าตุ๊ลุงฟังหมดเลย แม่ สายทอง ไปพักเลยวันทาสูงวันทาน้อยเจ้า อันนี้ห้วย ฝนตก จาน นิดตุ๊ลุง 2 โมงปลายนะ โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว สองวัน จุ่มเย็นเนอะ วันนี้ฝนตกจุ่มเย็นดีเจ้า จุ่มเย็น จุ่มเย็น ดีละ ดีละ เย็นดี เป็นกำลังใจตุ๊ลุง สาธุ สาธุ ยินดี เจ้า เนอะ ไหว้สาเจ้า อันนี้บ้านโฮ่งมาแล้ว เจริญปอน รีบกอบรีบเปยรีบถ่อรีบพาย ตลาดจะวายสายบัวจะเน่า บดเท้าฝนตก ตุ๊ลุงนมัสการเจ้า อันนี้แม่จันสมเนาะ ตกคืนห้องเดียวนี่ยำยางวันนี้ ตุ๊กจัก โอ้ ตุ๊กจัก จุ่มเย็นแต๊ๆ แต๊ เปียกขนาด เอาย่านะ มันผุดดีขนาด ยินดีอ่ะเนอะ เจ้า ครับ กำลังใจนะเจ้า นมัสการเจ้า ตกก็จุ่มเย็นดี เจริญปอน ครับ นมัสการไหว้สา โอ้ สายบุญมาแล้วนี่โมครับ โอ้โห มันมาพร้อมกับสายฝนกับความเย็นเหรอตุ๊ลุง ตกกับเปิ้นเหรอ โอ้โห สองวันมันนี่ล่ะ ฟ้าผ่าฟ้าฮ้อง เที่ยง 17 นาทีอะ สะดุ้งหมด ใครสงสัยใครก็ไม่ได้ย้อนละ มากับเสียงธรรมวันเสาร์เลยเนาะ ยกวัดไปบ้านอย่างนี้นะ กำลังแต่พระผู้แก่เดินไปวัดไปวาไม่ได้นะตุ๊ลุงเนาะ อ่ะกะ อ่ะกะ ดีละ ดีแต๊ๆ โอ้ ดีแต๊ๆ ดีแต๊ๆ ฟังแล้วก็มีความสุข ถ้าคนมีความสุขก็ได้บุญแล้วนะลุงเนาะ โอ้ แต๊กะ แต๊ กะ ถ้าฟังแล้วแปลได้ แถมฟังแล้วได้กุศลด้วย แถมว่าเราได้เรื่องบุญได้เรื่องกุศล ปวดโทษ ตุ๊ลุงยอง เอ้ย พระครูใหม่ แล้วถาม เราถามสีเดียวกันแล้ว ผมติดตามไปคือไหว ลุง อันผมขอเมตตาลุงช่วยประกาศวันประเพณีธาตุวัดของผมเนอะ วันใด วันใด ที่ 6 ที่ 6 มิถุนาครับ โอ้ ไกลอยู่ ถึง 6 มิ.ย. เน าะ โอ้ เดือนละเดือนมันก็ประกาศกันแล้วรูปๆ กันนะ ผมมาถึงเดือนแล้วนะ อันนี้อันเพิ่งส่งน้ำทาสกะ ครับ วันที่ 6 มิถุนาเนอะ เดือน 8 แรม 15 ค่ำ วันเดือนครับ ก ็เดือนหน้านี่กันเนาะ ก็น่ากะมาถึงเดือนแล้วนะ เดือนสลาของเข่งประดับแก้วพระเจ้าอะไรแบบนี้ จะได้ป ระกาศ เดี๋ยวมันแล้วก่อน ขอขอบคุณล่วงหน้านะครับ ไหว้สาเนอะ ครับ เฮ็ดหอบจะออกไป จะตรงไปโดยคุณอ่ะ พระท่านเนอะ ฮะ ครับ ถวายหลวงพ่อสักหน่อยก่อนเนาะ สาธุครับ ไหว้สาครับ โอ้ เฮ็ดซะป๊ะว่าเฮ็ด เดี๋ยวตุ๊ลุงมากะเฮ็ดหอบนะ เจริญปอน ไหว้สาครับตุ๊ลุง โอ้ พี่น้องบ้านไกลมาแล้ว ป้อหนานประเสริฐ ครับ โถ จะได้กว่าที่โถที่นี่ บุญวาสนาดีนี่ ติดแล้ว ติดแล้ว โอ้ เสร็จฟังแต่แต่คุณเนาะ มากับพักไปพักมาครับ ฟังแต่แต่คุณมาครับ ฟังแล้วก็มีสาระประโยชน์ดี ตรงเนาะ นะครับ วันนี้วันเป็นวันเสาร์ เป็นวันพักผ่อนแถมเนาะ ขอ แม่น กำลังใจตุ๊ลุงนะครับเนาะ กลางวันนี่ก็จะทำมุทิตาของอันพ่อครูตะมุนสันทะนี่คือ อ๋อ วัดอะไรนี่เนี่ย ครับ ก็ยินดีกับปอนนั้นหลายๆ เน้อ ครับ กำลังใจหื้อตุ๊ลุง ขอหื้อตุ๊ลุงได้อยู่เย็นเป็นสุข อายุมั่นขวัญยืน เป็นร่มไทรใบปกเฮาลูกหลานต่อไปครับเด้อ ขอหื้อตุ๊ลุงฮักษาความดีนะครับ สาธุ ครับ อันนี้ปี้น้องบ้านไกลเน้อ ปู้นน่ะ เมืองน่านบ่ เมืองน่านก็ ป้ออันนั้นเขาน่ะ ป้อน้อยเพชรเขาอ่ะ หลายๆ ท่านเนี่ย ตุ๊หนุ่มนาเหลืองดูนะ เมืองน่าน เอาละบ่ สมควรเวลาเนาะ ตุ๊ลุงก็ขอพักสายกันเน้อ จะได้ นำรายการจากลาศรัทธาไปก่อนเน้อ วันนี้ก็คงจะปอดีโทนสาย ได้ 11 สายก็ปอดีอะเนาะ เอาวันพัดหน้าก็มาปะกันแถมใหม่ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ต่อไปก็ฟังเสียงธรรมจากวัดจันทร์เน้อ ต่อจากตุ๊ลุงนี่นะ อาจารย์พระมหานิคม ท่านพระครูก็จะเข้ารายการกันต่อไปเนาะ โจคดีมีจัยเหมือนกันจุคนจุต้านเน้อ จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง พลัง